Parpalhòla vòla, ton paire es anat a scòla, ta maire es anada a Dronier a chatar-te un bèl parelh de chaussiers. Se i te van per ren a tu, dam-ie pei a mi. Me chamo Marco Calderini e, coma arriba a tanti autres collègas pintres, la creacion artistica m'encharma e me pòrta a cerchar de tirar de figuras tot ente sie possible. Aqueste pichòt estudi d'en prat al solelh, de fach, es pintat sus tuchi doi vèrs. Sal darrier i a un dessenh just enchaminat d'un paisatge, una impression dal viu, de prats, colinas e montanhas. Una premiera idèa que m'es vengua atai, quora ai realizat de grandiós panoramas, coma l'Istanh e le Prealpi, del 1885. Coma tuchi i jorns, siu aicí cojaa sal prat. L'aura me caressa gentila i pèis, l'èrba semelha me bautiar, me sento a maison segura, protegiua en la natura. Poi pensar a tot, destachar-me da tot. Es milas berginhas que m'atenden a maison son despareissuas. I a l'encharm d'aqueste pòst. Me sento talament pichòta confrontada a tot aquò qu'ai a l'entorn, ma ental mond entier i a pas un pòst pus bèl. L'orizont es aut, lo prat verd esclent semelha montar, arribar fin al som del cadre. N'ai pro d'una lèstia de cèl per èsser content. La fieta es al centre del prat. La fau un pauc mai granda, sensa gavar o fiat en aqueste caire de monde que m'agrada per la sia poesia. Voi donar la suggestion d'una composicion que contiene un espaci sensa fin. Lo verd es lo color qu'ai pi car. Lo sabo trobar fresc e bigalhat, tot ente cerno de pintar, dai bòscs de la Val Doira a las ribas del Lac Major, da la bruvèra escocesa a la còsta ligura. Aicí, lo voi exaltar ental contrast eme o ros complementar de la fina vèsta fiorajada la fieta. Mai de tot, m'interessa o clar del solelh, una claror que s'esbarda e que realizo eme un penèl ben fin banhant al jaune, puei pausat sus l'espatla gaucha a la fieta e que remonta eme de pichòts fils de color a definir sieu profil, i pomins ros, la front auta, un nas just dessenhat. Al contrari, i chaussiers e l'èrba i pinto just esbrinchats, coloro fito eme de senhs largs e en maniera esquasi desfacha. Aqueste moment de perfiecha armonia de clar e color despareissarè fito. Fidèl al mieu pensier, mòstra es òbras, estrema la vita, vos contiarèi pas ren de mi, mec que siu estat escolan de Antonio Fontanesi a l'Acadèmia Albertina. Un d'aquelhs eròis de l'intelligença que m'a mostrat a pensar eme libertat e coratge e a sentir la passion en tuchi i aspèctes de la natura. L'Auta Val Maira a una granda piana en la comuna d'Elva, entre la còsta Cavalines e lo còl de Sant Pèire, a 2000 mètres d'autessa. Ilai, a junh e julhet, fiorisson artusin, chapafuòl, chauça de cucuc, liri e violetas. Fin al sècle passat, fremas e minaas culhion es violetas, es fasion sechar e le vendion ai merchands d'èrbas per ajuar un pauc la familha. Es violetas finion en le distillerias de la piana o en Provença per far essenças e profum.